Nikujo Sri Tokheho Yepthomi, Sri Khayasimi, alokivishi Sümi Hoho lo ishi khakutbo nge chesülani. Sümi nu akwa khala kemi ishi zine bolo Sümi Hoho eno Sümi kemi hobe chuna kuposheno. SBAK kini akukuputsa sha keu. Kishangelai junshana epi kumsana sagihu. Sümi nu akwa khala kemi kümtsü pelo no ishi. Akukuputsa lo Sümi. Alokum Sümi. Asachumi sakpe kivimi. Alo kemi kiji hi khakutbo langino. Thopishi thulpenge hinung ajulo khope sipiyelani. Nikato Sri Kashito Yekpe kholo Sümi akuko kini akukuputsa kivisha kiulo Reverend Mulato Chishi, Reverend Hukra Jimo, alokivishi pa aksam apami eno aksam kum serva. Sümi nu kho Sümi no kiu ta hukul shi ghi khakutba ngino julo. Kuto pepa kiu a kiye veche ighi no taghi a kuto theni ona alokivishi ani. Ni Sümi kijem kushimi kümtsü no alu si kumsa lo na alokivishi o khakutbo tsa kiulo. Sümi shi kümtsü no ighi lehi thopishi mla vena mu. Kikimgha tsa leipo. Nung pelo na jul pengi khosa tsani. Sümi nu kho ishi akukuputsa lo o thopishi mla vena mu. Sümi Hoho vecheuno akukuputsa shieno zine bolono akukuputsa sha keu tsalo ni Sümi kijem kushimi ighi lo akemi julo nung piya tsani. Kümtsü no angka kaisha alokivishi ghi akhani nu Sümi. Alu no nu Sümi kijem kushim ko khopshu tsa peni. Kümtsü no kirin tsilo ithul kemi kümtsü no nu Sümi kijem kushim ko rungni khutsa penge nong lo piptola nei. Hela khonga kemi Sümi asachumi. Nung kopela jul pengiti. Ni Sümi asachumi. Akhongo no shikum to tsege ko julo nung khosipe piyani. Akipughi ye hukuthu shimpi kemu Sümi nu. Yogona alokivishi hukul shi. Kümtsü no zine bolo igani. Sümi nu akwa khala kemi. Ighi no jun shanam jumla kemi. Kishi kho kumkha ngeni thulpenge hi kho sipesi nung lau ku tsani. Sümi akwa khala kemi Sümi nu ishi kuposhula keu pesi nung lau kho sipe tsani. Sümi asachumi kijem kushimi alu kemi. Alokum Sümi. Kümtsü ighi ishi zine bolo no. Sümi tukhu pu ghenguno kiu pu ghenguno akukuputsa sha kiulo ighi lo akemi julo pesi nung lau kho sipe piyani. Sümi kikami kivimi alokum Sümi sakphemi asachumi. Sümi tikheli kiu pighenguno akukumsü kivi pekhange chesülo akemi julo pesü. Sümi nu akwa khala akemi kumslo piyelani. Ighi kutbo, jusi mla vena mu, hi thukul vecheuno, kala kishi, kikimghalo, thopishil penge, nung kumslo piyelani. Lo shi kimtani. Azala ibo gabesü simzala shi zagabsü ishi alto ato kije hela ne gabsü ishi tu polwa ngina Sümi Hoho no ka tsu alo kibji nung sasu lani nung giulani. Ato shi agigiu gabesü new H K Sema, Justice retired, and a new MP, Tokheho Yepthomi, Minister Kaito, and advisors and MLA, kami kivimi, Sümi asachumi, kije hei kümaghi no kümtsü lo tsülane. Ningu, ishi lakhi kini shani. Sümi, ewono, ampikini kütü, shi bangu ho mla kütü, ampikini kütü, zu, thiau ne shi koho la, nyu koho la, ewono, au kulu shi, e la, nyu koho lo. Ishi, ighila lo, nyu koho lo, noto kujo lo, eno, mla ghan lo, noya ato, ena, pikulu shikulu. Nono wana, Sümi, akwa ho, divipu, nono Sümi, na kishi kho masa kena tipaqo kakaloi nena. Tipaqo wu so no puno ighi la no to bujolo. Hakton men ke shipi okshepe bu bane. Tike to ni la ki no kujun cha kiu ye. No pela asha ka tolo mopsu. Sümi apo ho kiu kutsal kena tipaqo so no to bujolo no no bro. Tipaqo khape süksa je zü, Sümi kishi kho na sa kene tipaqo shi, sa jel ke shi ki, yo beng yo no, nong ko shi kim dani. Kije ni kushum ko kije hi bai no nong shi kim di, nong na ada ulu ki, ki be zü hi ya shi süm za la shai no no, nong kum si ki vi, nong no, bi yu shi si ki tipaqo lo ana ana, ishi bi bo hi ba za yo no. Nongu asha kap talu ngopsü, nongu kümsü kivi, nongu no kishi sa pelo ani kishi shilo ani na tipaqo kapesü, ni Sümiqo, shikuto tsben ye shi, njem kujum la oge, shi khujul ani. Ve ki doi, ni ma agpa, hu thwen ke ona tak shi, ni adu dive kapesü pa chani. Akivindo. Pe thank you lo alo chalaki pisupre. Ningu no kha kyu kiklo na ningu alo chala ishi kümsa na ningu akishne. Isaiah ake do pumu aro mpulo shibe. Nongu ye aksa toi. Nongu no aloksa pesü akivi pi picheni. Eno akivi pesü aloksa ke picheni. Zumoi keu pesü akuvu, akuvu alo kicheni. Eno akuvu alo zumoi keu kicheni. Akukhu pesü akungu shive cheni, eno akungu pesü akukho akukhu shive cheni, iya lo tsake. Itaki, yeki kitiu akiniu atsa, akedo sünyi aro bitilo, chikintilo shibe. Tsala iu timi, ije kucheke kono, kuchunu luno inikhu iphuilu eno, nongu loksa kalono ideigaye, ino, kungalono nongu kirini chulusune. Panongu kirin chulusune, eno panongu khiye kevetsni, eno panongu yeri shipive tsnani, hiye alhotsa, ningu no kha kiki klana pibai. Tono hepa kibuka kimu, atsala hipolo, kijemi kushmi, agha kulo ayekpemi, ene chishi ashaghulo sakpemi kije yeküpzü, atsala hipolo, aküptsü boshni yekülo akina. Alomo shimi kipi ghamuno, tokho kiu akivi angina. Kamtsüna aghilo kheghi, kimye kiu küpü kilono, kütsa küsüpzü, hipau ve chono, Alhou aghaide o, nisümi khurütsü vengike. Ningu kamtsüku laki, mishi, aqo kirini, shina, Alhou vilo, alo kütsü khono, ningu pughi pa otuno, atsala ki vola shakashini, ningu kümtsa kishini. Alhou küpüzülo, kilimono, achekeu lhou. Tsüsü yeri kholo, timi khakümtsü, atsündei, axamundei ghive cheni kemu. Otsali kina, Alhou küpüzülo achenani ipke, ningu ye nono purokshü timi, khella kilo, eno aghülo kilo kilo khanani kemu ningu kümtsü kiliven kemi. Kemu otsanepke, David ye pano tikhello aki bishi Alhou gholono khe, Alhou chipiu shitsei, otsanepke tighono, shimi, kije kushu, ajo aje, angwagha, ghove kilo kiu toi tsükena ampeu. Itini unai do tipaqhipde jupzü, shimi ashila uno, kiwala lana khoma shagina, ningi yo lokcha vepshane. Ningi pala akivi, alo kiu pesu, alo kiu pi, ami kucho athocha pilpelo. Ikemo kilemu, aküsü pesu, akuvu pipekelo. Akukhu pesu, akungu pekelo, ikemo akukhu na akukhu. Akungu na akungu, akivi na akivi, alhoksa na alhoksa, ebi pilikiu sheshilpelo. Iteni kono, atsala hipa pesu, oki zila kebzu, kiu kebzanya kutanyina, shimi, ako kipu, eno, asha u kipu no kiu kebzanyina. Nono, kusa kusi kiu, angwa le kiu, kimie kiu, kipu kile kiu lono, atsala hipolo, ninkamtsu kumngatsuna, kiu kebzal kiu na tipo pesu tagi, ajade kamtsu otsulana, shimpunagi, angwa ga kibishigi, ashi khula, u khula, ojiri uno, ewe eshi, khul peki bishi kumwa tsi shipinke, ado ibo pesu la kevegi, Apo, Anu, Aung kim te dine ni pane. Amen. Katani kin nam ku kini, Sümi Baghi Hoho kusu, ano, kusu kilo, ekuda kemi kamtsu, alo kivi ki, jeleno, nong sasulane. Gilekti tsa shirki, ino, Apu Alhou kiuve, ena shikimtivi ani. Olono. Hile, akpughi kemi, kamtsü khoshi. Ena, ala kimpeu, ena, akeu, akpughi pe tatsa kemi, kamtsü kiuve tsani. Nong pelo nage, adol kelo, ado khani ke kuno kepu tano ku pini shani kena, akiu tsa, abok tsa, sumo kuno bejo peuve peni kiu, ena he abok tsa shipve tsani. Ihono shikimthi, kusi kyoto nong doju. Kamsü akiu pepe pino ning wolo okupo kivitsa kilo, nong kilekti tsini ke, nong arena putho speni shani. Atugushi, niu sakipeu, ino Tokheho, paye Yepthomi, eno, pana ike, Nagaland zkhoshi, Member of Parliament, Lower House le represent shiani, oshikimthi niklo. Nikjo, Kaito Aye, kapunu Aye, Satoi nakami, eno itehi, pana, Sümi jaje shiri, Minister for Agriculture and Cooperation, Government of Nagaland, ning jaje shiri pana, ning gole itsani oshikimthi no ikilani. Nikjo Pukhayi, Aye, Satami, eno itehi pana, MLA and Advisor, Food and Civil Supplies, Legal Metrology and Consumer Protection, Süm jaje shiri, ning zkhoshi puthuani. Oshikimthi. Nikjo, Khehovi Yeptho, paye Kumshi nakami, eno itehi, pana Süm jaje shiri, Nagaland Government lo, Tourism, Agriculture, sorry, Tourism, Art and Culture lo, and pilshi ani, pashkimti, and paiduvani. Nikjo, Y. Vikheho Swu, paye Chishilimi, itehi pana, Pughoboto zkhoshi, MLA shiri, Government of Nagaland Legislative Assembly puthuani. O, yuwena o kimani. Ni pamu, ena nikjo, Khetoho. Paye, Sümi Hoho la ala kümpiu ghishi, Süm Kiphimi Kuqhakulu la ala kümpiu ghishi, eno, pana Sümi jaje na nakam jaje shighi, Supreme Court of, Supreme Court le pana judge shi, Guwahati High Court le Chief Justice shi, eno, ishighi, ning shikumton ke ning hola ikani, alo kimshi lo ikimani. Nikujo sakipeu, K L Chishi, paye Chief Minister of Nagaland shiva, paye SKK President shiva, Sümi hawana kümlaike, ena ishike ning shikumtoni ke ekana kubo tsani, alo kivishi lo ikilwani. Nikujo Kekto Khulu Pashkimti, pana Sümi dolo IAS confirm shituku, ena paye Additional Chief Secretary lono retire shi, ishike alo kivishi ning shikumton ki oni bolo kupani, alo kishi ni kumani. Ni pamu Doctor Hokshe, akhshu aghi no itaghi paye Sümi Hoho President shi ke, alaghi tho bani no Sümi kheghi no itaghi ishi ke, ning shikumton ke ning ngolai kubo tsani kya, alo kivishi no ikilwani. Niu sakipeu ene nikujo K K Sema, IAS, paye Secretary to Government of Nagaland lono retire shi, ene ishike ning shikumton ke ning ngolo ikhitsani, alo kivishi lo ikilwani. Niu sakipeu ene ni pamu Hekshe Shipu. Paye ibas lo niu Sümi Hoho President shi, ishi ning kiche kipyo shitsani, alo kivishi none o kupo kibitsikilo, lo ikilo ene piwani. Niu Doctor Nishina Nekha. Paye kehi Principal, Zunheboto Government College lo shiani. Eno pano ningolo shikumto tsuni ke iga kilo alo kishi no ikilwani. Ni pamu Hoksha kha, ngono pa shikimti, layam laki shikle itake ishiga, ning shikumton ke ga kilo pano ve kilo Sümi Hoho President shikyu, ngwa ga ning shikumtoni ga kilo alo kishi no ikilo ene piwani. Ninguna lo, ado khani ke kuno mukle kim ke pu ani ke mo. Sümi Hoho ena aka ho jeli kutolo mlai kimi, ala ka kutlu pe kimi. Nong kümtsü tije kumo pe pinamu. Nong gyu ena nong ikilwani. Nong no o kubo za gyu ve chono. Sümi ala ri kuto mlo no thuna ne ene shi po kupu. To ku shilwani ke pi. Nong gyu ena nong ikilwani. Ato kujolo no kije kani kena. Nong kümtsü kutaki kije kushimi ko ikai ku gyu kimchi cheke. Nong ala no kutho tsü pe ni ke nong gyu kinjani. Nong kümtsü shikil kiasem kümtsü makish pene. Alo sha ke buliki. Ado kshua lo kumsa ke toi. Ado kimi po ning tsipse. Ishina ningo Nagami, sakipemi, Sümi asatumi, alo kivishi khentsünsi, shikumtoni kemi khentsü lo shikimthi ki be sulani. Kagami kemi, Sümi sakipemi, kishe kipemi ko, ishila kiji, hili higula ingela, ina Sümi Hoho khentsü khoshi, shikimthi ki be se nong tsani. Ihono nong la kipini khwa kiye. Niu no azam lu tu shono, zile go gibe, zile mlu gibe kyu Doctor Mushibzi, asho, ai la ke lamu, kuto inge pikum sa ke mu, azam lu na azam ta kyo, tiki shimla. Hol no zne botol hinga joka, ika ta shimla, agi ke ta ka kupu kapsa ai ke mu, ana ka ke, kuno ngui ka ni malo kuna shimla na angela, no mla ki kwani. Itaghi khulong no, akhe kütsüshi, akhe kha kamu, pu thopzi ni wolo kulo ji tsangena. Küküma, akhe no ngushul penge, kuto kuto no, ashaka kolo chi, ngos penge no kamtsa khanjuani. Ina, atsai khonei, pine shani ena tiye, no ngu file la ake la siva ake, nyei le chekhe le mlai. Ikemu, adog lo kilo sa gam no, Sümi ya zabolo, ampe athu athu lo ye, ku kushnama baga ho sibzi, Sümi kibi kisa, thuma sa kyu, ikoma sa kyu, ko kulshima sa, ka kulshima sa ke bi, shikumta ama sa kyu, azam lu besi, kisa jekile lu, momu itaiye, azam lu kyu lo kho chengena, tipako kisa jekile inge ono, pugüsü bai kyu hu, ni wa dog lo kyu lo kisa gam no, ampe, akme ye, ampe apung lo no, ishi o, koho la inge, ike hu, nong kijo nam nyemga shipzü, ikbe tsa gena. Nong kümtsü shikimthi, kiwa la, thosla kha chemo kiu tsa, ala kha ngi mo ekem, alha yala na nyung ye, khash khan la ishi, apa kha kro bu kusu bizu, Sümi ko ye, ishi ma sa e, bu kal ma sa ye. Bu shikumto le git po in pes, mo ba zam le the kiu le jeni, ashla hu la. Akwa ho bukhna, thungku la, kyu khem la jengela, bako ye, hi to kyu no shikumto pes, sim kwa kha to bu, kla lo no, kyu ni khem la ye la, bako kümtsü, shikumto ma sa kyu no, akwa to ye ho, imi cha rat na mu she, ni mu ye, abo kivi alo no ko petsakeu, kümsa shire mo ipena, abo ko ibo shi süpani, ikhun vekemi kümtsü shi süpeni. Sümi, kuho kunlo, kukha kunlo. Yes, sir. Bijam kushumi, kam givimi, sakpe givimi. Eno ini Sümi, alo kümsümi kiji, ishi ili hepsü vagina kümtsü lo tsülu ani. Ajok ke lebi, kile kisikeu na deke, ado khanyogh na pimo vini. Sümi baghi ishi khuha kela, akümla pasü, bitimo vekeu ishi mla bzi hi yeghono akhoto keghono nyighe. Yeghono paikeu lono, ake kümtsü lo süva zake. Yeghono ado lo hi, nyighe mghai vebzü kümsa keu khem, ye ki kim na va kemu kaptsabzü. Kümtsü lo ake süva keno ngulange, pive aghi nani, akilo bu thine ni, shikeghono ni, kunguna pa advance ani. Ovekeu schedule lo, ovekeu term lo, simo hovu, ye kiti. Copy khamai angeghono, kuno ithulu bigena. Agami ithulu mono akegho, kami ithulu mono akegho, oje kelana. New office bearers, new secretary kheje lau no ti. Khulve benge tighe, hanbe angeghono khulna nge bidi zani. Simo ho ishi schedule lo, hipau term lo, ningu success keu, ningu office ikhilu keu. Ani khi, chigin lana ikhilu keu, ishi kutono akhitoku himai rani. Ibzü, ningu moya sale keu vechono ishi hi kolange. Hi akhitoku dolo akümla, vejoi hipau mla kha keu ye the capacity kito shi keu kha. Chilo kha kemu, akibele tipeni shi keu hami. Veketo akela tsüva. Ikim akümla pasü lo khakthaghi, khakthaghi shiba keu kha hami kile kitsin shani. Ningu ye tol kip thakla simi kakha kula lo he shin keghono. Ahu, apiu, kipelo, pulalo, Upper Assam la, Northern Sümi la, aqo hojili kija ingena, momu asa tsümi. Kijimi kija sasü kushomo sangila kümtsü sasü, kile kighishi, ena kile ti, küküptsa shisü, ningu kümla hothe pepani, ningu mitha inge, zinye boto ye Nagaland talani, Nagaland pola longani. Ibzü alaghi kutomo angemo, alaghi all weather road, azümla kümtsü lo pula lungyu laghi khabzü, ningu yeghono amlak sa shi, aqo ho kümtsü na alaghi aruma sa kebi introduce keu, ningu. Chozuba SARDB road, kibo ye mlakhi vena pa yeghono alo shi pula lungyu ni kimi thutu lo di, vejo mlakhi ki shimlabzü, anpe chighi sho ningu ye sum yeghono meva. Ibzü, alaghi izni boto continue. Vaya puni boka, sabti ka tipo no, kono akun ko shani zim to no plan bi. Iki hu ningu ye alaghi hipo, ado khani jum plan la ringe bi, simo hono kaptsabzü. Ishi ningu ye kukshimu, alaghi kono akhoto shibzü ni kishim ko. Ishi hoho lo alakhan peu shi akeu, eno Sümi Hoho, baghi sho alakhan peu shi akeu, aketo, kükami qo, apami kheje, ameghi küka apangila. Eno kije na, yepekena, kapene pena, town qo lo, GB shakani. Ashla aghungu lo, Jim Khrushchev akeu, akuho jeli lo, Aghungu khaku lono atsükupshe no mlakiro. Yepekala ampemi shi akeqo. Ena tupimi mi kije Sümi Baghi Hoho hipau lo akümsü küsaje nike kilo ani. Ena nilun ke kani. Ampeu aghujin na kümtsü la alo khili petha tsani ana aghushan. Nia atapinge ona hoho hipau lo gha. Ikemu ampemi kono züla neilu alo kiditsa laki kini pilepile nia ata kusho pichekemi. Ikemu nia ihoho lala khan piu, alo kala ampemi ko, sakpe kivimi ko, kami kivimi, musum ko, kümtsü alo kivita tapesani. Shisimi hono akoi ko shipzü. Ningu kümtsü kütüla no, usüsü kevano, panongu shikimtani, na panongu kümlala, kümgha keu shipzü, nisimi thurbeni. New former justice no, new former chief minister kuma shalake, nem kone shipnani. Nisimi ko. Alo aghüna na, tsübuye aghüna, metsüqo aghüna, yatamgha aghüna mu, simke, simshanani. Nagami ashaya, kuthe kikhe sübzü chikütsü nani. Ningkümtsü akhiküzü ke, ningkümtsü lakhi ke, bani ke, kimu, puküta bo, bani ke. Tipa itima sanani. Aya kha hipau ye. Niwa khopu ithai ye. Ti gulama, ngilama aya kha nokshengela itimani. Aya kha hipau ye kishipüzü. Ghishnami lai. Püghüpüzü. Ama sakela tipau. Shiani. Aya kha hipau ye kishipüzü, aka kini shipepüzü, autimi ye ilai sheküpüzü, aka phughi ye nto taishi ama sakela, kagani. Nagamna, state liturgy amto. Sümi kibela bulalo, Sümi omo la gimpo, ori gyo masa gyo, gyo sa gyo. Former Chief Minister, Sümi tumla chikyu, babu kado, ata gadao, in Indian, ownership, chikyu, hospital of justice, UP State la Human Rights Commission la service of standing power chief pa. India secretary pa. One hour of this new na Thai citizen. Sümi Hoho no, ushpanu mla rwa ina pamu geze na bege pe ti na ite pamu ta ke ke mu. Successive Sümi Hoho no, gazam la rwa. Kame, ona gazam dono mla. Kandila tai lai gazam dono mla. Kushi. Oho, kamiye Indian sasü clash keu na do, peve keu na do, pano kele do, khishije kule keu, chomni kule keu, ti mei chem la kelo na, nimo, kuna kuna responsibility keu ke, oho, de clash ka, yes, kelo, so yo sai ko khato na. Awo vekeu tino lo challenge vekeu tino. Sümi Hoho atuma la khan pesha keu. Ino shikaho. Kula lo Sümi. Apa hosa kha keu. Zimi boto Sümi. Apo hola ni kheto. Apo la mla keu. Kümtsü giwa. Akhache lo mla keu. Sümi la yemi. Sümi küpü chekemi, Sümi kime chekemi. Ishi ye Sümi kishi khon kya kyo ghan yeni. Ike khaye ishi singile pinisha. Ino sing bujukelo. Sing ya Nagami. Oro yigi la ashiba. Mbagani. Sümi kore bagani, Sümi hila bagani. Ikeme yon kaujugela Sümi yon tonu ke. Ahun zalageni uye ntomo. Ikhave pa. Ashi tsala, aksha kyo se kun sa kan se bas se. Aka khapu ka gal ho tsin pagan. It kau akimi. Ipo katalo na sa se arkim chimi asa chimi. Honorable members ki ke ankel. Ono kan se lo aki kyo bas tsani. Ina kimiye chekimi, kakami kivimi, azana ko, botemi alaghi jalla, choseri la kimi, kije igana ko shulan kera, non kantsula agi yu bese tsani. Ni Sümi Hoho lo, ala kimpeu, ino ni kedo paolo la kimi, ni usin Sümi Hoho lo, ala kimpeu na shito na kare, paolo la ka kimi, non kantsula agi yu tsani. Atukuhu kivi, amlo kivi. Kuha, kila na pishipoi, kupusu, timi hiji jehe, timi akota miliki, ampe miliki. O, akichito, kuha pusu, atukuhu ko shula kiye, nong no sape akiu tipo lo, nong ya kishi sape la, iti ipiu tipo reflection. Pishipoi kila. Eghono, no kishi, no ko shikimti, ega kimi, ko shusa, kimi, no kumtsi shikimta, Aho na kumtsulo tuma kyu shi spelling. Tichinu ko, alaye kono, bujulu kyu, shijulu kyu, kulu kyu, utulu kyu, atsa jeli kunza kuba. Ati kichi, agi chili, atsa kibil kina. Gari lo chinja gari. Kuthol pegyu amno. Akshu ko lo ni mo, ola, shiu hana video, new justice to guide. Khatoho. Pala no ike IQ dolo kije ite ma na to bla yu sikum sabe khatus sulani. Niye ampe jikle ya adolo kizit kumoge. Ino pikthe shikthi ala yemi kumza bane. Akhori kumuri. Ike mu MLA shabi ke wishi ado kibini tulbuzu. Nong lawa salaki kini kibine shani. Ni itim shi to hige. Timi kini khana niu khoi ko bo ta to khoi to hige. Hige la kina Kohima la shukum zu shukum zu na ha khiri yu kum sana. Ne kho Kohima la ti hige. Kam zap shi chum zu shukum zu gyu ke bo kichuk mo gyu ka. Kina Sümi sukcho kupe ainge ghenguno, Sümi khile khile aghünamu, Sümi Hoho ye akivilo mu aksalo mu, suksho ena khachike kumla shani. Hiya tos zuwa chekyu, ta shukum tokyu ke. Ke tiya achip shani ma. Nongu shikimthi. Kini, lutu momu amko alojilo, kupnave momu khatamlave kiuye, Sümi Hoho no ashekau khakashini. Dakuteti. Aupe khatlo, nongu shikimthi, akutu, SBK kin dolo, kakak luve penke ghenguno, Sümi Hoho kolona, Unification Committee ena Core Committee na kyo akapagho shuo chengina. Kamtsuna tipo lo kutupets penke, kutupots penke, otuani. Tachi pema? Nongu shikimthi. Nagami Indian dolo, lakshitsa, kuptsa kyobe ulo. Indian yepeka ena Nagami zukushi kuptsa kimko pelo. Khetone kine namkuktu kikishe zuna khathave tsipengke akumto shi piktuani. Achipemo. Apungu ahoho jelila ishe Sümi hono shipieve kitui ana hino hoktushena. Ashla shakna, agungu shakna mu, goche goni, peta movenke khataveni. Abba kasrono shkiti. Noshikimthi. Ite ashekau kala kopu vehu. Ini Klaus Biden ke na bidikjo pisive ke tina nong kula achpi achpi kumoipi. Hiyam to kai tage aupe khaspengi tina nong kula kanjuni. Azan jula, kala kutula azan jula ye awo kutumna alau bumuni ena ashgepe jekyo shimoni. Laki akini ako kukla mass marriage pine ove penke akumto shi shikumtani. Aktu, akinte kulakupu shimokiuye koksu kaku shimla, ena ako ena akin shikiu tipo shimla. Kutu, tupana kutu. Ayeza hipako vecheve aye, pututa final Village Council na, Sümi Kukami Hoho yeza bo kikla na amako beni. Sümi Kukami Hoho yeza bo he kukami kumtsu ulai. Ona pututa final na amako beni. He ati faima. Nongu shikimthi. Resolution Committee. Kashito Yeptomi, President, Sümi Kukami Hoho. Violi A. Jimo, General Secretary, Sümi Totimi Hoho. Bioche Muru, Chairman, Sümi Tsaitompi. Nongu shikimthi. Na Indo-Naga taya Nagami ashaye chigipti tolo. Komo lo tolo. Ashaye chigipti kakana keye tipa taya ashaye chigipti kapo pin. Kuna ashaye chigipti tolo pakta shi chakin kina kaya ashaye chigipti ole esas mobin. Ku tanya la kipo ni pe pa yu ye kishna ko kina azuna tse ba aki. Ke to ma. Tete resolution ni yes mo. Ino kakiu ye niu tikhele ghenguno, aksa kuchumlenge ghenguno, khakta shimpi zuno, competency clauses ye, atüshi stakeholders, ningu qo vilo, piti pari kuno khatalo, ukiu ye tete, atsa, kumtsulo akoto shakyo hi kenshapi. Ate ghenguno nongu ri nongu dolono, kukeno lakino atu shipsuno nongu aqo ahodolo, akükümtsü pepme masa nüshapi, kukthumi aye masa ke. Ate ghenguno atsa hipau ye akoto khe ye thekek mo ke, ipi kütügha nge pichoi. Ya aküjano pe akütsa ye kuchou ke. Ipu ni mo, ni mu ye pusu ashaye chigituna, khathare pusu, kiu kiu khata shaghet namu. Khatha mpi zuno, ni Naga mvile phituna khatha ni ipi khathare pu. Kia phikümtsü sü pu ni wa kupu ki jem kushu, jem chish pe pani. Ike hu kuzuno khatha pa nge ni ngwe tipu thwa pi. Ishke hu thwa ni sha sü khapa mu ke thono. Ke hu kutu ke pani pi, ipu kuzuno ni na kuno khatha pa nge. Ipu hipa zalo shile ke uno kwa la buga ga ye, ashaye trip ta kono, puni. Ipu ashaye trip tino tipa so, am kut neni, ena kümsa khumo, ipi ni ngwe tikümtsü khata khabani, ike tohono simkho, te ni kuham la kyu ksash la kyu ame pilo anan pilo aman, ike ni jono pile kyu ye, ke ni kümtsü rauno tsa ashaye trip tike, khak thak po shipsu, agia shipe su pano ha kubu su bani, o governor su bani. Ishke hu to ne sha sakha mo age ban tono. Ike hu kuzo za ye ban. Ike hu kuzo shibe ki hu sheti. Ni wet pas pa mo ke mo. Khatha mpi zune ni bile pi pan. Ha gnu. Chief Minister ban ki thon lo. Kusütsü khatashke. Tini ghi. Amkho no phuangiu, ningu CNTC president phuangiu ngo buvengi. ENPO president phuaye asha tsoye buvengi. Ishki ishki ho, asha khala khadavena ake. Ike netli puthopsü. Asha ye chirikti no khadapa ke to ishi khatala ghi. Khatampi zuno, ni nadan rauno tu khadana ngela ni pelo iti pagpe masai. Ipi ke ti, khani ke ti resolution na sbani. Ishke ho to ne share bichmonye. Shimo wa ke bi te khumran. Ishke, tipa do shiva ko. A to bu image ka ga me na ka no shimo ke ke himani. Ike mo no mo kuto, kuto zibzi. Semi ga mo. A do a lo ke zi, amla tum si zi mo ke tum zi. I go no ni shi kuto bai. Hili hi, iri ke mi ke mi. Ka ta mi ke. Shi ki ke za me ke mo ni. Ko kwa ni ko no shi kuto zi. Ta ko ha mi tu. Hi dayes lo wa ke kono, ikusi mo ho kira a kuto pa ni ki nebzu. Nebzu, nebzu ki speni. No, no, a ne na da. Kini he na tini dai ni mo mla su mo he je ke ho. To no, a ki bishi to pa ni mo ko konde ne tu na ni. Kulo ne ke, a china to pa ni ke. Ipe chala no, pesi, o ti, o hi ni le lo kono, chunlen, ishi o, ipa ki no to pa ni ke ko ti speni. No, ke ti shi kin tan. Benge, boxer. Ado zani. Ikham deu, ithum deu, ikhipe pa kiu ning ho. Ilai jan ho, ilai sha lo, piri jan pau. Ishe na lo, ni sing pata, su sing pala na ni. O ini no kushong no, sing ye, kakal vena. Ashong kamtsu mga we masa. Igini kiu ni sim chikhali ye, ashong kamtsu mga we masa. Ata kiu kiu kaptal va kene hiyo ko shang peniu. Ishi Sümi kikaptashkelo ono alo gebushi au kulu. History pakta yu. Niu Sümi Ho president Inon Kheto. Pau sakpe khole ono alo gebushi Sümi kijem kushimi. Asa chumi. Kümtsü alo gebushi kol va gine. Ikhave kiu jlo. Pesi nung lo bia tsani. Alo gebushi khaipe gani sim kho.